जोहार होरमा कुँड़ुख़ारिन, एन घोखदन का होरमर गही 9 अगस्त आदिवासी दिवस दव कुना बिच्चा होतंग और बितना भी चाही। तो गुचा नाम इन्ना एरोत बुझुवल, इदी गही वस्तुनिष्ठ प्रश्न एरोत। तो ई बुझुवल एन एक बार बचतचकन चिकराचकन 100 गो। आ बुझुवल नम, ने एका एका भइयोर बचचका रहचर, एका एका संगी बगर बचचका रहचर, तो आ बुझुवल ते दिम ई मेन्तद रई। इसन हनी बुझुवल गही मेन्ता एक नंबरिया कमचका रई, अदिन नम इन्ना प्रैक्टिस ननोत। तो एका भइयोर अदिन अगर बचचका रहचर, होले अबड़र करे, अक्कुन नम 50 गो प्रयास ननोत, 50 गो नू कम से कम 45 गो दव सही मन्ना कना चाही। तो नीम भी ओन गुसन ओक्कर की एकदम दव कुना इदी गही उतारा नना गही चिहुट नना, नम 50 गो एरोत और नम जितना चाँड़े चाँड़े एरना गही चिहुट ननोत। तो एवंदा दव मनी अदिन कमेंट नू नना की खोखा नू तेंगके, अरा लाइक ननके चिके, और भी संगी बगर गुसन शेयर ननके चिके, और एकासे लेखे वीडियो निमा गे चाही अदिन भी कमेंट नना की तेंगके। तो गुचा नम ओरे नन्दत, पहला नंबर नू रई नम्है, मुन्द बेटस कुन्दुरदस अदी खोखा बंगस, तेंगा एन्दरा तली? तो इदी गही उतारा एन्दरा मनो कालो, नीम भी घोख नना अरा ओन्टा कॉपी कलम धरआ की ओन गुसन टूड़ा चितरआ, और अवंदा नू निम्है एवंदा दव मनो, एवंदा सही मनो, अदिन कमेंट नना की तेंगके। तो एन इदिन बचतचकन चिकरादन, पहें नम चाँड़े मल बग्गे आलत अन्ने आड़सा एरकादत अदी चड्डे, तो इदिन लाइव नू इदिन प्रैक्टिस नन्तोन एन्ने घोख अलकन। तो इदी गही उतारा एन्दरा मनो कालो? तो इदी उतारा एन्दरा मनो कालो? तो इदी उतारा मनो कालो C, मदगी ढुरी हूँ बअनर। तो दूसरा नंबर एरदत, ओन्टा आलस गही खोखा तरा खन, तेंगा एन्दरा हिके? तो इदी उतारा एन्दरा मनो कालो? तो इदी उतारा एन्दरा मनो कालो? तो इदी उतारा मनो कालो A, ककड़ो। अन्नेम तीसरा नंबर, सिर सिर अम्म नू झिला इंजो बीची, एन्दरा तली? तो सिर सिर अम्म नू झिला इंजो बीची, एन्दरा तली? तो ईद एन्दरा तली भइयोर? तो ई तली, इसन मनो कालो इदी गही B नंबर ततखा। अन्नेम मुन्द एरदत नाम चौथा नंबर। और एका एका भइयोर दिम एन्दर बअनर, संगी बगर एन्दर बअनर का ओन्टा हूँ हनी मेन्ता रातरी अदिन खाली अम्बा अम्बा, अदी गही भी उतारा तेंगा चिआ। ओन्टा दुग भी मेन्ता गही भी एमा गे कमेंट नना की उतारा चिआ गे एन्ने मल अम्बा, काहे कि कुँड़ुख़ नू ओन्टा भी मेन्ता मल एमा गे, इदी गही जवाब मल पता रातरी एन्ने घोखनर। तो एन्ने एन इसीलिए चिदन काहे कि ओन्टा दुग मेन्ता अम्बदन चिदन काहे कि नीम भी उतारा चिओर ताकि निमा गे भी तो दव लगना चाही कि हाँ, एम भी बचदम और ओन्टा दुग अम्बदन अदी गही एम दव उतारा चिदम। तो और एन एन्ने घोखदन का एका भइयोर एका संगी बगर अगर ओन ओरे ते नम्है गने बनचका रअनर, तो अबड़र एन्दर ननोर, अबड़र गे एन्ने हूँ, अबड़र गे पता मनो दिम कालो कि इदी गही उतारा एन्दरा मनी। काहे कि इसन रिपीट मनी, कई बार हनी नम एरदत मॉडल सेट अइय्या पीछे हनी खोखा नू मंजकी रातरी, आदिम फिर अक्कुन भी मनी, फिर इद आगे कटदत ले फिर खोखा तद्दिम ओन्टा दुगो इसन मंजकी रातरी इतरा। तो अन्ने नू रिपीट मनते काली। तो इसीलिए बनचका रआ ताकि निमा गे भी उर्मी गही उतारा एकदम अख़ोर। अन्ने चौथा नंबर एरदत नाम, मोखारो परता नू एड़ा घुमरार घुमरार मिनी, एन्दरा तली? तो चौथा नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो? तो चौथा नंबर गही उतारा मनो कालो C, खोला। अन्ने पचवा नंबर, कुबड़ी पच्चो गही कूल नू पल, तेंगा एन्दरा तली? इद तो और अकय दव हनी इदी उतारा मनो और इदिन होरमा संगी बगर अख़दर, तो एन एक बार मा कई बार तिंकन चिकरदन। तो इदी उतारा एन्दरा मनो? तो इदी उतारा मनो B, तांतर। अन्नेम छठा नंबर, ओन्टा मन्न नू आड़ी दिम आड़ी, तेंगा एन्दरा तली? तो छठा नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो? तो छठा नंबर गही मनो कालो उतारा निंग्है A मनो कालो, डुम्बारी। एरा संगी बगर, एरा भइयोर, एन्ने नू नमा गे कन्फ्यूजन मल्ला मन्ना, है मला? इसन छठा नंबर एन्दरा मंजकी रई, ओन्टा मन्न नू आड़ी दिम आड़ी, तेंगा एन्दरा तली? तो इदी गही उतारा मनो कालो डुम्बारी। और एन्ने अगर मेनो चो कि ओन्टा मन्न नू ढेलका दिम ढेलका, तेंगा एन्दरा तली? तो ईद एन्दरा तली? खोट्टा तली। तब इदी गही उतारा खोट्टा मनो कालो। मुन्द एरदत नम सतवा नंबर, हाथी गही कूल नू मैना चेरे बेरे, तेंगा एन्दरा तली? तो सतवा नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो? तो सतवा नंबर गही उतारा मनो कालो C, एड़पा। अन्नेम अठवा नंबर एरदत, परता धसना नू बूट कुम्बा, एन्दरा हिके तेंगा। परता धसना नू बूट कुम्बा, एन्दरा हिके भइयोर संगी बगर? तो इदी गही उतारा एन्दरा मनो कालो? इदी गही उतारा मनो कालो B, मुई इदी गही उतारा मनो कालो। मुन्द एरदत, नवा नंबर नम एरदत, ओन्टा बैल तिम गोट्टा एड़पा नींदी, तेंगा एन्दरा हिके? तो नवा नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो? ओन्टा बैल तिम गोट्टा एड़पा नींदी, तेंगा तो एन्दरा हिके ईद? तो नवा नंबर गही उतारा मनो कालो नम्है C। और 10वा नंबर इसन, ओन्टा लिपड़ी घोड़ो गही 25 ठो छान, तेंगा एन्दरा हिके? तो एन्दरा हिके? तो इदी गही उतारा एन्दरा नना रई, कमेंट नना की तेंगना रई भइयोर। और एन जे इदी ती पहिले भी एन खोखा नन्तचका चिचकन जे कुछ भी अदी अइय्या इबड़द रिपीट मंजा केरकी रई, अरा एन एक नंबरिया मेन्ता भी ननर की यूट्यूब नू डलचका चिचकन इदी गही उतारा। तो इदी गही उतारा एन घोखदन का बग्गस बग्गस संगी बगर अख़नर होतन। तो इदी गही उतारा एन्दरा ननके 10वां नंबर चिअर की कमेंट ननके चिके। है मला? अन्नेम 11 नंबर एरदत, कुन्दरो बीरी कोहाँ, पच्चो बीरी सन्नी, एन्दरा हिके? तो इद एन्दरा हिके? इदी गही अक्कुन एकदम अकय बग्गे इदी गही नम हनी यूज नना हेलरकदत, इस्तेमाल नना हेलरकदत। इद एन्दरा हिके? तो इदी गही उतारा कमेंट नना की चीना रई, 10 और 11 नंबर। एन अक्कुन नम 11 नंबर तक अंड़सकत केरकत, अरा एन घोखदन का बहुत सारा बग्गस बग्गस संगी बगर एन्दरा नंजर अक्कुन ता 11 नू, ग्यारहोन एकदम दव सही नंजकन होतन, काहे कि इबड़द हुरमित एकदम सेब्बा रई, दव रई। और ईद सेब्बा और दव मन्ना भी चाही, काहे कि इबड़ा नुम एन बचतचकन चिकदन खोखा ता वीडियो नू, लेकिन पुना रअदर ले काला केरके लोके, और उसके बाद आज जे बचचका रहचकत, आइते कुना दिम अबड़ा हुरमित एकदम सीरियल बाय सीरियल इसन एक नंबरिया मेन्ता नना की इसन कमचका रई और एकदम दव दव रई। तो अक्कुन जता हुरमी एकदम दव मन्ना चाही रहचा। तो 11 नंबर गही उतारा कमेंट नू नना की तेंगना रई। अन्नेम 12 नंबर एरदत, ओन्टा आलस गही खोखा तरा खन एन्दरा हिके? तो इद एन्दरा हिके 12 नंबर गही, ई 12 नंबर नम अक्कुनुम इया पहिले भी कुछ रिपीट मंजा केरकी चिच्चा अन्ने जैसा लग्गा हेलरकी रई अक्कुन। ओन्टा आलस गही खोखा तरा खन एन्दरा हिके? तो इदी गही उतारा मनो कालो नम्है बी, ककड़ो। अन्नेम 13 नंबर नम एरदत, ओन्टा आली आलारिन एरा खनेम बलिन मुच्ची एन्दरा हिके तेंगा। तो 13 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो? तो 13 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो? नीम भी घोख नना। तो 13 नंबर गही उतारा मनो कालो डी, घुंघी। अक्कुन भी गाँव देहात नू एका संगी बगर रअनर, एका भइयो रअनर, अबड़र इदिन दव कुना अख़नर होता। अन्नेम 14 नंबर एरदत, केच्चका मेढ़ो अम्म ओना काली तेंगा एन्दरा हिके? केच्चका मेढ़ो अम्म ओना काली तेंगा एन्दरा हिके? तो इदी गही उतारा एन्दरा मनो कालो? 14 नंबर गही उतारा। तो 14 नंबर गही उतारा मनो कालो ए, कूम हिके, कूम। अन्नेम 15 नंबर, ओन्टे आलस गही पल कुन्दना ती मुन्द गोच्चो कुन्दी एन्दरा हिके तेंगा। तो 15 नंबर गही भी उतारा कमेंट नना की तेंगना रई संगी बगर। ईद भी अकय दव रई और इदिन भी एन कय बार रिपीट नन्तचकन चिकरदन। रिपीट का उसे हुरमित दिम मंजकी रई। पहें इदिन एन, मतलब, और इद दव रई, एकदम आसान रई, सेब्बा रई, अदी चद्दे मेना हेलरकदन। और एन पहिले भी बाचकरदन कि एका संगी बगर बचनर, एका भइयोर बचनर, अबड़र गे एन्दरा मनो हुरमी गही उतारा दव लग्गो और सेब्बा सेब्बा लग्गो, आसान लग्गो, और एका भइयोर एका संगी बगर मल बचोर, अबड़र गे एन्दरा मनो, अबड़र गे तो ओत्था लग्गो दिम, है मला। मुन्द एरदत नम। तो 15 नंबर गही उतारा कमेंट नना की चिके, 16 नंबर नम एरदत। ओन्टा पच्चो गुंडा गुंडा छिरी एन्दरा हिके तेंगा। ओन्टा पच्चो गुंडा गुंडा छिरी तेंगा एन्दरा हिके। तो ईद हिके 16 नंबर गही उतारा, एन्दरा मनो कालो? 16 नंबर गही उतारा मनो कालो बी, जता। हुरमिन एतना दव दव उतारा रई कि एंगा लग्गी का हुरमिन नीम कमेंट नू तेंगोर पक्की रअनर बेसे। तो इसीलिए एन्दरा नना रई संगी बगर, चाड़े चाड़े और भी संगी बगर गुसन शेयर नना, ताकि नम लाइव नू इबड़न मेन्ता ननोत मा तो और अकय रसका लग्गो और दव लग्गो, है मला। 17 नंबर एरदत नम, गोला अड्डो तरकुटी तिम मिन्नुम काली तेंगा एन्दरा हिके? तो 17 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो? तो 17 नंबर गही उतारा मनो कालो सी। अन्नेम 18 नंबर, ओन्टा टोंका नू जागु तुन्दका एन्दरा हिकी तेंगा। तो 18 नंबर एन्दरा इसन मेन्ता रई, ओन्टा टोंका नू जागु तुन्दका एन्दरा हिकी तेंगा। तो 18 नंबर गी भी उतारा एन्दर ना संगी बगर गे, 18 नंबर गी भी उतारा कमेंट नना की तेंगना रई। एन जेतना मेन्ता निमा गे कमेंट नना की तेंगना रई बालदन संगी बगर, अबड़न हुरमिन कमेंट नना की नंबर ओक्ता ओक्ता की, ताकि एंगा भी एरना नू दव मनो कि हाँ, इदी उतारा इदिन नंजकदस और इद दव रई का मल दव रई से। है मला, मुन्द एरदत नाम। 19 नंबर, कुट्टका ओसगा उल्ला उल्ला काली तेंगा एन्दरा हिके। तो 19 नंबर गी उतारा एन्दरा मनो कालो, कुट्टका ओसगा उल्ला उल्ला काली तेंगा एन्दरा हिके। तो 19 नंबर गी नम्है उतारा मनो कालो, 19 नंबर उतारा मनो कालो बी, उसांगी। अन्नेम 20 नंबर, ओन्टा पच्चो कुरनुम उरुखनुम पंडरू खेरन पटकी तेंगा तो एन्दरा हिके। तो ओन्टा पच्चो कुरनुम उरुखनुम पंडरू खेरन पटकी तेंगा एन्दरा हिके। तो इदी गी भी उतारा कमेंट नना की तेंगना रई, है मला। अन्नेम नाम एरदत 21 नंबर, अक्कुन जता नाम 20 नंबर बचचका चिकत, एन घोखदन का ढेर बग्गे संगी बगर गी अक्कुन जता दव दव उतारा मंजकी रहतंग, 20 नू कम से कम 20 सुन दव लौचकन रहते, ओन्टा हूँ गलत मल मन्ना चाहिए, है मला। 21 नंबर एरदत, ओन्टा कुकोय इर्री निप्पी की चोल्ला तरा उक्की तेंगा तो एन्दरा हिकी। तो ओन्टा कुकोय इर्री ज्यादा इर्री निप्पी की चोल्ला तरा उक्की तेंगा तो एन्दरा हिकी। तो इदी गी उतारा एन्दरा मनो कालो, 21 नंबर गी। तो 21 नंबर गी उतारा मनो कालो नम्है ए, बागिरका। मुन्द एरदत 22 नंबर, सुरंग मन्नू फिकड़ो खोता एन्दरा हिके तेंगा। 22 नंबर, सुरंग मन्नू फिकड़ो खोता एन्दरा हिके तेंगा। तो 22 नंबर गी उतारा मनो कालो नम्है डी, हुका। अक्कुन इदिन भी एन कमेंट नना की चिकेन ने बार कम्मो चोप पक्केन भइयोर, पहें एन्दरा नम्है ढेरे बग्गे उतारा चिआ गे मनो कालो आदि चड्डे एन इदिन, इदी गी उतारा तिंकन चिकन और इद तनी सुना एका भइयोर बल्ला इल्ली अबड़र गे ओत्था रहचा, ओत्था मेन्ता रहचा। मुन्द एरदत 23 नंबर, 10 भइयोर ओन्टा ठरकिन कुत्ताचकर कुद्दनर तेंगा एन्दरा हिके। तो हनी 23 नंबर गी उतारा एन्दरा मनो कालो। तो 23 नंबर गी उतारा मनो कालो ए, ककड़ो। अन्नेम 24 नंबर, ठुठी चलकी जम्बू जब्बी तेंगा तो एन्दरा हिकी। ठुठी चलकी जम्बू जब्बी तेंगा तो एन्दरा हिकी। इदी गी उतारा, 24 नंबर गी उतारा एन्दरा मनो कालो। तो 24 नंबर गी नम्है उतारा मनो कालो बी, एड़ा खोला। अन्नेम नाम मुन्द एरदत 25 नंबर, ओन्टा मुक्का गही नाख गोटंग दुदही तेंगा एन्दरा हिकी। तो 25 नंबर गी उतारा एन्दरा मनो कालो। तो 25 नंबर गी नम्है उतारा मनो कालो ए, बौगी। अन्नेम 26 नंबर, ठठरी पच्चो खोखा तरा अबखिन नुड़ई एन्दरा हिके। तो इदी उतारा एन्दरा मनो कालो 26 नंबर गी उतारा। तो 26 नंबर नू एन्दरा मेंजका रई, ठठरी पच्चो खोखा तरा अबखिन नुड़ई एन्दरा हिके। तो 26 नंबर गी उतारा कमेंट नू चिअना रई भइयोर, अक्कुन नाम एरोर का नम्है बबा गर इदी ही अक्कुन ज्यादा हनी नहर का उपयोग नन्ना रक्कुन, है मला, अक्कुन गी सीजन नू इदी ही ज्यादा उपयोग मना हेरकी रई। तो कमेंट नना की तेंगके। 27 नंबर, एड़ा हीरकी रई जोड़ा मेना काली, तेंगा तो एन्दरा हिके। एड़ा हीरकी रई जोड़ा मेना काली, तेंगा तो एन्दरा हिके। इदिन नाम अक्कुन एड़पा तरा भी रादो तोल नम्है झटका अयंग बंगर इदिन मेन्ना चिअनर। तो 27 नंबर गी उतारा एन्दरा मनो कालो, तो 27 नंबर गी उतारा नम्है मनो कालो नोल। अन्नेम नाम 28 नंबर एरदत, ओन्टा आली ओंगहोन एकला खद्द ननी। एन्दरा हिकी? ओन्टा आली ओंगहोन एकला खद्द ननी। एन्दरा हिकी ईद? तो ईद हिकी केड़ा। अन्नेम नाम मुन्द एरदत। 29 नंबर, कुबड़ी पच्चो गही कुल नू पल, तेंगा एन्दरा हिकी? तो कुबड़ी पच्चो गही कुल नू पल एन्दरा हिकी। तो एन घोखदन का बग्गस बग्गस संगी बगर इदी उतारा अख़ार कनर। एन एक बार बादन अन्नुम निमा गे उतारा आय मेद्दो नू चल बरना चाहिए। तो अन्नेम इदी उतारा मनो कालो सी, अख़ा। ई दव दव मेन्ता रई। 30 नंबर एरदत, ओन्टा आली गही कुल नू पुदगा एन्दरा हिके। तो ओन्टा आली गही कुल नू पुदगा रई, एन्दरा हिके। तो 30 नंबर गही उतारा मनो कालो नम्है बी। इदिन नाम होरमा ती ईरकादत, मदगी। 31 नंबर, ओन्टन धरओय हुरमिन अख़ओय तेंगा एन्दरा हिकी। तो 31 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो, ओन्टन धरओय हुरमिन अख़ओय। तो इदी गही उतारा मनो कालो नम्है सी, मंडी। अन्नेम 32 नंबर एरदत, गाय धनवी खोचोल, खोचोल धनवी बछरू एन्दरा हिके। गाय धनवी खोचोल, खोचोल धनवी बछरू, इद एन्दरा हिके। तो 32 नंबर गही उतारा नम्है मनो कालो डी, खेर अरा बी। अन्नेम 33 नंबर, उज्जना बेरी ओन्टा एकला नामे, केचका खोखा ढेर बग्गे नामे एन्दरा हिके। तेंगा एन्दरा हिके। तो हनी नम्है 33 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो, 33 नंबर गही उतारा मनो कालो बी, बाँस। अन्नेम 34 नंबर, चैला ता लस्सा एवंदा एम्बा एन्दरा हिके। तेंगा, चैला ता लस्सा एवंदा एम्बा एन्दरा हिके। तो इद हिके, नम्है इदी गही उतारा मनो कालो डी, इद हिके तीनी छतना। अन्नेम 35 नंबर नम्है एरदत, बाहरी पोट्टा उल्ला अहड़ा तेंगा एन्दरा हिके। तो 35 नंबर गही उतारा नम्है एन्दरा मनो कालो संगी बगर। तो 35 नंबर गही नम्है उतारा मनो कालो ए, मोड़ा। अन्नेम 36 नंबर, खेना लेबेर लेबेर पंजका ठंग ठंग एन्दरा हिके। 36 नंबर नम्है मेन्ता रई, खेना लेबेर लेबेर पंजका ठंग ठंग एन्दरा हिके। तो 36 नंबर गही उतारा मनो कालो नम्है C, कुम्हरस गही अड़ी। अन्नेम 37 नंबर, बेलस गही तंगदस, दुखेन सहा पोलदस, तेंगा तो एन्दरा हिके। तो इदी गही उतारा एन्दरा मनो कालो, 37 नंबर गही उतारा। तो 37 नंबर गही उतारा मनो कालो नम्है B, खन्न हिके। अन्नेम 38 नंबर, कुक नू चिच्ची, लिंडी नू अम्म एन्दरा हिके। एन्दरा हिके। तो 38 नंबर गही नम्है उतारा एन्दरा मनो कालो। तो 38 नंबर गही उतारा नम्है मनो कालो D, हुका। है मला, D इदी गही उतारा मनो कालो, मुन्द एरदत नाम। इदिम नम्है मुंजुरना वाला मेन्ता रई इसन, दव कुना ननके। 39 नंबर रई, मइय्याँ खोता किय्या बी, तेंगा तो एन्दरा हिके। मइय्याँ खोता किय्या बी, तेंगा तो एन्दरा हिके। तो 39 नंबर गही नम्है उतारा एन्दरा मनो कालो। तो 39 नंबर गही नम्है उतारा मनो कालो B, मदगी पूँप। अन्नेम 40 नंबर, खइका कंक ती अम्म उरखी, तेंगा तो एन्दरा तली। तो 40 नंबर गही उतारा नम्है एन्दरा मनो कालो। तो 40 नंबर गही उतारा नम्है मनो कालो C, कुल्हू। अन्नेम 41 नंबर, ओन्टे आली मेर मेर इरखी, तेंगा एन्दरा हिकी। तो 41 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो। तो 41 नंबर गही उतारा मनो कालो नम्है A, मकरा। अन्नेम नाम एरदत और 42 नंबर एरदत, ओन्टा मन ढोढरो नू चैला उपड़ारई, तेंगा तो एन्दरा हिके। तो 42 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो, ओन्टा मन नू चैला उपड़ारई, तेंगा तो एन्दरा हिके। तो 42 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो। तो 42 नंबर गही उतारा कमेंट नना की चिअना रई संगी बगर। अन्नेम 43 नंबर, ओन्टा आली पैरिम एमा खजरा की देवता नू उक्की एन्दरा तली। तो ईद एन्दरा तली। तो 43 नंबर गही उतारा नम्है मनो कालो A, कट्टू। अन्नेम 44 नंबर एरदत, ओन्टे कुक्कोस लज्जे ती नुखरकी कुद्दी, तेंगा तो एन्दरा हिकी। एन्दरा हिकी ईद, 44 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो? ओन्टा कुक्के इसन मनो कालो, 44 नंबर ओन्टा कुक्के लज्जे ती नुखरकी कुद्दी, तेंगा तो एन्दरा हिकी। तो इदी उतारा एन्दरा मनो कालो 44 नंबर गही, तो 44 नंबर गही उतारा मनो कालो B, बागरका। मुन्द एरदत नाम 45 नंबर। 45 नंबर नू नम्है मेन्ता रई, ओन्टा गिस्सो इंजो अड़िन उटई, एन्दरा हिकी। तो इदी गही उतारा एन्दरा मनो कालो, तो इदी गही उतारा मनो कालो A, सुई। अन्नेम 46 नंबर, ओन्टा कुक्कोस गही खेड्ड ना खेक्खा मल पहें उइय्या कादस, एन्दरा हिकी। तो 46 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो? तो 46 नंबर गही उतारा मनो कालो नम्है, एन्दरा मनो कालो? कमेंट ना। तो इदी उतारा मनो कालो नम्है B, चुमा खारो। अन्नेम नाम मुन्द एरदत और नम्है मेन्ता मुंजरा एरकी रई, अन्नेम 47 नंबर रई, ओन्टे मन नू ओन्टे एकला अतखा, एन्दरा तली। तो ईद भी आके दौ मेन्ता रई, आके दौ बुझुवल रई, है मला। तो ओन्टे मन नू ओन्टे एकला अतखा, एन्दरा तली, तो ईद तली बैराखी। बैराखी मने एन्दरा मनी संगी बगर, तो बैराखी मने मनी झंडा। अन्नेम 48 नंबर, टटखा मन नू खेसो गमछा, तेंगा एन्दरा हिकी। एन्दरा हिकी, 48 नंबर गही उतारा एन्दरा मनो कालो? तो 48 नंबर गही उतारा निमा गे कमेंट नना की चिअना रई, है मला। कमेंट नना की चिअना रई 48 नंबर गही उतारा। और एकासे लग्गिया नाम जोक जोक बुझुवल ईरकत अदिन तेंगके अरा लाइक ननके चिके और सब्सक्राइब ननके चिके अरा और भी संगी बगर गुसन शेयर ननके चिके। इन्ना होरमारिन दौ माखा अरा वीडियो एरा गे धइन बाखदन।